ကျွန်တော်စဉ်းစားလို့မရဘူးဗျာ။ မြန်မာ့တပ်မတော်က KIO ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ ဟုတ်လား။ ဝပြည်သွေးစည်းညီညွတ်ရေးတပ်မတော်ရဲ့ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ Yián mazé uggúa gura mikká video diyom, video wá hámaka saibá. E video wá saiyaré nizor gá nize ekká gorí báfiyaré saibá. Agottú ki hoódde ete híngin ekká fúniso, ar no buzó dói tákile dassé mui onoráre explain gorí dim. Ei manúiccúa ki hoódde yián agottú first fúniso, no thanibá, zeddúr yián doriyaré ekbar no, hátbar gorí fúniso, zissé no buzó dói tákile dassé mui buzái dim. ကျွန်တော်စဉ်းစားလို့မရဘူးဗျာ။ မြန်မာ့တပ်မတော်က KIO ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ ဟုတ်လား။ ဝပြည်သွေးစည်းညီညွတ်ရေးတပ်မတော်ရဲ့ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ KNU ရဲ့ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ TNLA ရဲ့ဌာနချုပ်လည်းသိတယ်။ AA ဘယ်မှာရှိတယ်ဆိုတာလည်းသိတယ်နော်။ လက်နက်ကိုင်အကြမ်းဖက်သမားတွေရဲ့ဌာနချုပ်တွေဘယ်မှာဆိုတာသိတယ်။ အဲ့လိုသိရတာနဲ့ဘာဖြစ်လို့အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းရေးမလုပ်တာလဲ။ ဒါမေးခွန်းတစ်ခုဗျ။ ကျွန်တော်တို့လည်းအရမ်းသိချင်တာပဲ။ TNLA ကဟိုမြို့ကိုသိမ်းလိုက်ပြန်ပြီ၊ ဒီမြို့ကိုသိမ်းလိုက်ပြန်ပြီ။ TNLA ကဘယ်ကလာတာလဲ။ သူ့ရဲ့ဌာနချုပ်ကဘယ်မှာလဲ။ သူပြန်စရာအိမ်မရှိအောင်လုပ်လိုက်လို့ရတယ်လေ။ ဘာဖြစ်လို့မလုပ်တာလဲဗျာ။ ဒါတော့ခေါင်းဆောင်တွေသိမှာပေါ့နော်။ အပေးအယူတွေတော့မဖြစ်ပါစေနဲ့။ Ibá uggúa Bormár fua óit fare, óito ba uggúa Bormár decítta fua óit fare. Kintu e báiwaye ziín neki hotá hoiyé, ekká gorí báfi soónsa fottí ekzonottú. Bormár decítte óddoi tákile hás gorí e video saiyaré báfi soónsa, especially añára Ruáhingattú yó kissú báfi soónsa. E báiwaye yó hoódde, ziín neki e láneke appúe ókkol asé. Ítara terrorist loi ók, ziín ók. Shan Pyine mazé asé, Kachin Pyine mazé asé, fottí state e state e. Fottí dassé pyine mazé asé, endilla ki ókkol asé, appúe ókkol asé. Appúe híin dassé zoma óde. Hítarar ziín neki terem ókkol asé, appúe híin tó zoma óde ekkán zaga asé. Training de de ekkán tó zaga asé. Híin tó sorkare zane, sorkare sine. Sorkare kiyólla héçe zaiyaré no mare goi? Hotár mazé kintu bicí deeply maáni asé, hotár mazé kintu deeply ki asé? Báfi soónsa. Sorkar tó ebbere maribólla hítararé giya goré, ítara tó sorkaror uldá. Yián buzá sádde íbaye. Sorkar loi ítarar loi honó suppi asé né? Sorkar loi ítarar loi honó suppi asé né? Ítararé dassé lorai lorai mare, thík asé. Ítara zeçé neki main ki ókkol asé, zaga ókkol asé, zintí neki cóntarac aró bicí ói zagói, zintí neki aró láneke manúic ókkol bariyaré aiyé, zaga híinoré kiyólla no mare goi? Híin tó sorkare sine, héçe kiyólla no mare goi? Hotár mazé kintu bicí maáni asé, ze báiwaye neki e hotágin hoó. Onorá ekká gorí sinta gorí soósai. Cúde thuc thac cuwar mazé yián mazé maille óibo né? Main tó mara hoitó de hoçé, zeçé neki main zaga asé, híin tó sorkare sine, héçe kiyólla no marer? Tar mani ki buzó sar, onorá ekká gorí deeply buzí soó. Añáttu yó dassé suwal hán uçí aiyé tó. E ziín neki ekkán training de de zaga asé Arkanar mazé, héçe kiyólla no mare goi? Cúde hítararé maitto aile maredde falla. Ítara zaiyaré ki no mare neki? Híndilla ekká dassé suwal uçí aiyé. Onorá hoóit faro, kiyólla zaga ozaga feeling loddó maredde no né? Añár buzá loiyaré zenat tenat mara foredde no, zeçé neki main zaga asé, main zaga hínan hótom gorí de dói tákile dassé ar ziín neki gura gura asé, híinoré dassé mara no foribó, híin ende tó zaibogói. Aññí hoóidde no, ei zibá neki onorá Bormár fua, uggúa Bormár decítta fua, ze hotágin neki hoiyé, híbar hotáttu dassé buzá zadde. Ar nizor gá nize uggúa question tulo, nizor gá nize suwal goró. Endilla kiyólla, endilla kiyólla no gorér héen hoiyaré. Tarfore dassé buzít faribá. Buzí faijjó buli acá gorómar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.